Nahki pali banghwisma, laikula painkira bris aima walara, wan uplika painkira nani. Upla nani kumkum wan ulbanka daukan sa yawan nani ba aisabia ispel bila kat kaka lika hígado graso dukiara, wan auyara lat nani taki ba dukiara. Bara upla kumkum wan ulbanka yawan nani ba pain wibia baha trabilka ba dia pali wina takisa. Bara wel, yawan nani lukisi aisanka sirpi kum daukaia wilinka brin sa. Upla kumkum luki ba sika naha wan auyara lat nani taki ba baha ba ban kum wina apia. Witin nani ai natka brisa nahki nani taki ba. Pas diara ba upla kum meme bankra, ispel bila ka alcohol nani diaia laik, cerveza baku, ron nani baku, baha nani dukia ul diaia laik uplika nani ba sip sa baha trabilka yabaia. Baha ba wisa ispel bila ka esteatosis hepática kuna alcohólica baha. Kaikram, kan satka wal bara sa, alcohólica y no alcohólica. Bara alcohólica ba lika causa ba kau principalmente kaikram bila ulban ba baku, cerveza disa, ron nani disa, baha nani licorería bisniska mita. No alcohólica ra lika diara wal